Ih hnoi maaih ziangh hoc longx, yiem curfew nyei ziangh hoc oc. Janx guon jienv mbuo nor, mbuo yaac mv haih mi'aqv ndau nziaauc nor, hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv, haiz jangx taux mienh muoz camv nyei, se zoux norm clip video daaih gorngv taux mbuo nyei, mbuo nyei phone naaiv gu'nguaaic naaiv hnangv nor, ninh nyei youh zanc-zanc nzengc wuov. Zoux haaix nyungc ga'naaiv youh zanc-zanc nzengc, mbuo yaac mv hiuv. Maaih mienh yaac mv hiuv. Maaih deix hiuv, se daaih ndau wuov, ninh mbuo ganh zoux, dongh wuov mv hiuv wuov deix, mbuo, yie hiuv diqv dien, yie zoux daaih gorngv bun mbuo muangx, oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo nyei telephone naaic, zorqv mbuo maaiz daaih nyei ziangh hoc wuov oc, siang nyei ziangh hoc naaic, ninh se gorngv mbuo dorh daaih longc duqv yie buo biei hnoi, biaa hnoi, maaih deix yietc norm อาทิตย์ yaac duqv nyei. Wuov benx zuqc mbuo mv an wuov, ninh mbuo gorngv waac nangv gorngv heuc app. App naaic, application, mv fai application. Naaic ninh mbuo gorngv nangv daaih heuc app. Yie naaiv mingh yie gorngv mbuox mbuo gorngv app hnangv. Liuz naaic ninh mbuo, mbuo zorqv m'deix app daaih dapv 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 hnangv gorngv Messenger ni, Facebook ni, YouTube lorz haaix deix, Google lorz haaix deix, dapv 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 jaax orqc mbuo. Maaih deix longc duqv zuqc yaac dapv gorx, longc mv zuqc dapv gorx. Dongh m'deix app naaic ninh nyanc mbuo nyei ndau wuov youh. Ninh oix zuqc longc mbuo nyei youh hnangv gorngv yungz jienv ninh fai hnangv nor, beiv taux orqc hnangv nor. Mv baac nyiec zong daaih yie aengx oix gorngv taux diqv dien gorngv, yie haiz maaih mienh gorngv taux nyei norm daaih gorngv, da'luov ninh zoux naaic clip video an jienv bun mbuo mangc naaic ninh duqv nyaanh nyei maah nor. Yie haiz oix mbuox mienh muoz gorngv, norm dorngx yie mv hnamv taux. Haih duqv yaac duqv mbu'ziex, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, ninh mbuo bun โฆษณา daaih naaic duqv i cent buo cent nyaanh hnangv. Yie mv hnamv taux naaic. Liuz naaiv yie ih hnoi naaic se yie gorngv, yie hiuv duqv deix naaiv telephone nyei jauv, haiz mienh gorngv nqemh telephone youh zanc-zanc nqaai nor, se yie dorh deix daaih gorngv bun mbuo muangx hnangv nor. Dongh wuov oix muangx wuov deix yaac muangx, mv oix muangx wuov deix yaac mv zuqc muangx yaac mv zuqc mangc orqc. Se daaih hnangv nor, gorngv daaih yaac mv deqv haaix dauh nyei mbuox. Se daaih ndau wuov haaix dauh oix mangc aengx mangc, haaix dauh mv oix mangc se mv duqv mangc. Buatc daaih waan pien huaav mingh daaih duqv orqc. Daaih zoux daam meih mbuo nyei ndau wuov oix nyei jauv hnangv naaic. Mv baac ih hnoi naaiv yie se daaih aengx oix gorngv diqv dien gorngv taux hnangv mbuo ndau wuov mangc jienv nyei mienh se, oix nyei mienh se oix gan jienv nyei video mingh lorh nor, se daaih gorngv wuov zoux jienv subscribe benx haaix nyungc ga'naaiv zoux naaic. Zoux naaic ninh se gorngv taux gorngv mbuo, mbuo zoux jienv ติดตาม jienv ninh mingh, ninh yietv cuotv daaih nor, wuov nzunc hnoi yietv cuotv siang video clip naaic taux mbuo naaiv daaih. Da'hnangv ndau mbuo gorngv Messenger nor, meih youz haav yietv fiev daaih da'ding daaih bieqc meih telephone fai bieqc meih computer. Da'hnangv nor naaic system. A'jang yie gorngv korv-caux mv nangc nzengc. Mienh muoz oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo oix duqv YouTube nyei nyaanh naaic, mbuo oix zuqc maaih 1000 nyei mienh gan mbuo nyei channel, gan mbuo mangc mbuo nyei ga'naaiv. Mv zeiz gorngv mangc mbuo ga'naaiv, 1000 nyei mienh gan mbuo zoux jienv subscribe deix. Maaih 10000 nyei mienh mangc mbuo nyei ndau wuov video. Taux norm ziangh hoc naaic, YouTube ninh gorngv wuov, meih nyei mv norm channel naaiv, maaih mienh mangc camv aqv, yie mbuo haiz oix bun naaic โฆษณา meih. Meih oix an yaac an, meih mv oix an mv benx nyungc. Meih an jienv naaic hnangv yie gorngv nor, daaih duqv ndau wuov nyaanh sen hnangv. Mv baac se mbuo mienh muoz mbuo ganh, mbuo ganh duqv daaih hnamv orqc, meih mv duqv gorngv doqc yie, mv duqv gorngv doqc meih. Se ndau wuov, yie zoux naaiv yie hnangv jiex gorngv nor, yie mv muangx yietc norm mienh muoz nyei nyaanh sen. Yie hiuv nyei jauv yie oix dorh daaih hnangv Janx-Lauv waac gorngv เผยแผ่, gorngv bun cuotv bun mbuo yaac duqv hiuv, dongh wuov mv hiuv wuov deix oc. Hiuv wuov deix naaic, o, maaih mienh gauh hiuv yie lorqc, mv baac m'deix yie mv gorngv taux tov zuiz. Dongh wuov mv hiuv wuov deix yie se aengx mbuox taux hnangv nor. Liuz nor mv baac hnangv jiex gorngv nor, mbuo mangc norm video clip naaiv, se gorngv mbuo oix deix se zoux jienv naaiv subscribe oc, tengx jienv aengx zoux jienv subscribe. Liuz naaiv yie maaih siang-ga'naaiv taux yie daaih bun mbuo hnangv nor oc. Zatv nzunc norm ga'naaiv, aengx zatv nzunc norm lingh liuz, nzunc hnoi aengx ninh cuotv duqv hnangv naaic daaih mbuo naaic hnangv. Aengx wuov nzunc hnoi daaih yie maaih siang-ga'naaiv daaih taux mbuo naaic. Yiem naaiv jiex mingh yie oix dorh mbuo mienh muoz mingh mangc dangh naaiv, mbuo hnangv haaix nor zoux naaiv, mbuo nyei telephone bun ninh mv nyanc douz camv wuov oc. Yie naaiv mingh mangc oc. Mbuo nyei telephone naaic se mbuo daaih haaix dauh nyei, naaiv gorngv smartphone hnangv oc, mv gorngv iPhone oc. iPhone naaic ninh ganh nyungc deix nyei oc. Mbuo nyei smartphone, naaiv nyei smartphone dongh nyungc, nzunc hnoi longc naaiv Android, yie mbuo heuc Android, mbuo America heuc Android, buatc gorngv hnangv, maaih deix zuqc gorngv mv zuqc mv baac lorqc. Hnangv naaic mbuo nyei telephone naaic mbuo koi daaih oc, wuov nzunc hnoi mbuo zuqc mingh lorz, lorz naaiv norm kuing naaiv oc naaiv, dongh naaiv norm kuing naaiv, mienh muoz corc buatc yaac dongh norm kuing. Liuz aqv, mbuo zatv nzunc naaic bieqc mingh. Zatv nzunc naaic bieqc mingh naaiv, mbuo oix zuqc daaih lorz pan, pan faaux oc, pan jienv faaux, pan faaux, faaux taux ndau mbuo buatc naaiv, buatc naaiv app naaiv oc, gorngv application. Mbuo buatc naaiv, mbuo caa nzunc naaic. Mbuo caa nzunc naaic liuz, mv nzunc hnoi naaiv gu'nguaaic naaiv, gu'nguaaic naaiv oc, gu'nguaaic norm dorngx, aengx maaih application, mbuo aengx caa nzunc naaic. Mv nzunc hnoi mbuo bieqc naaiv daaih lorz nor, mbuo oix zuqc pan lorz aqv, lorz wuov mbuo nyei Messenger wuov. A'jang yie gorngv taux naaic gorngv Messenger naaic ninh haaix dauh yaac longc naaic ninh nyanc douz camv nyei. Hnangv naaiv Facebook lo haaix mbuo yaac zoux duqv nyei lorqc, naaiv maaih Facebook lo haaix oc. Nzunc hnoi mbuo yaac zoux duqv nyei, mv baac สำคัญ naaiv yie dorh mbuo mingh mangc naaiv ndau wuov Messenger norm. Mbuo lorz taux buatc Messenger, ih zanc buatc aqv oc, Messenger yiem naaiv, yiem naaiv oc. Mbuo lorz taux buatc norm naaiv Messenger naaiv, lorz buatc daaih mbuo caa nzunc naaic. Mbuo caa nzunc naaic liuz nor, wuov nzunc hnoi oc, mbuo oix zuqc mingh naaiv consommation de données oc. Consommation de données, America waac nor corc hnamv daaih gorngv wuov data, ndau wuov haaix nyungc mv baac lorqc, ninh nyei data lorqc. Wuov nzunc hnoi aeqv, mbuo caa naaic aqv, caa m'diuh nzaangc naaic, yietv caa liuz, yietv caa liuz bieqc daaih nor, mv nzunc hnoi mbuo buatc m'diuh ga'naaiv nyei oc, naaiv ganh ganh naaiv wuov ndau wuov gu buov nor hnangv lorqc, ganh ganh. Naaiv se gorngv mbuo waan naaiv gu'nguaaic maengx ziqc ganc nor, ninh maiv haih faaux oc. Ninh waan naaiv ga'ndiev, mv deix lengc hnangv. Mbuo zuqc waan ga'ndiev ziqc ganc. Hnangv naaiv mbuo waan mv deix ndau nor maah, mbuo zorqv mbuo mbu'ndongx daaih yietv coqv jienv naaiv, yietv waan faaux. Hopv, mv nzunc hnoi naaiv ninh maaih biei nyungc ga'naaiv. Mv baac mbuo daaih zorqv naaiv ndau wuov données en arrière-plan hnangv oc. Mbuo zorqv naaiv guangc, mbuo zorqv naaiv guangc mingh. Mbuo yietv caa nzunc mv maengx bung naaiv norm ga'naaiv, dongh norm ga'naaiv naaiv oc, mbuo yietv caa oc. Mv nzunc ninh guon jienv aqv. Guon jienv aqv lorqc nor, mbuo nzuonx da'nqaang aqv, mbuo caa naaiv guangc naaiv oc. Da'nqaang daaih naaiv norm notification naaiv lorqc nor, yie oix mbuox mienh camv gorngv, mv norm mv baac mbuo yaac zoux duqv nyei. Aeqv, hnangv mbuo zorqv nqoi mv norm ga'naaiv lorh nor, mienh heuc daaih yaac maiv mbui aqv. Aeqv, mv baac ninh taux nyei. Aeqv, mbuo dongh wuov mbuo oix zuqc koi wuov Messenger wuov norm ziangh hoc, mbuo koi daaih aqv, ninh cingx daaih mbui, mbuo cingx daaih buatc mienh wuov ndau wuov gorngv haaix dauh heuc jiex mbuo. Aeqv, mv norm nor yie se gorngv mbuo mv zuqc guon cingx ninh hnangv nor liouh jienv. Aeqv, nzunc hnoi a'jang wuov norm aeqv, mbuo guon mi'aqv orqc. A'jang wuov norm aeqv se, yie aengx mingh nzunc bun mbuo mangc naaiv. Mv norm, ga'ndiev mv norm naaiv mbuo, mv kang naaiv mbuo guon jienv. Aeqv, ninh gorngv, ndortv ninh arrière-plan naaiv, ninh guon jienv nor. Nzunc hnoi mbuo nzuonx wuov haav, nzuonx hnangv mbuo gorngv mbuo cuotv mingh nor orqc. OK. Nzunc yie zorqv guangc mingh, zorqv guangc mingh. Mv nzunc hnoi yie ganh heuc, yie ganh mbuo mv duqv nzauh heix gorngv ninh maiv ziec oc. Ninh ziec nyei. Ninh nqa'haav nqaang ninh mv zoux gong mv baac ninh ziec nyei naaiv. Naaiv yie longc i norm phone a'jang yie zoux bun mbuo mangc dongh nor orqc naaiv. Ninh nyei nduov wuov, mv deix ga'naaiv yie naaiv orqc. Aeqv, nor yie an jienv yie longc mv norm, nzunc hnoi yie longc mv norm heuc yie ganh Messenger, hello nor orqc. Mangc gaax ninh mbui mv mbui oc. Ninh ziouc cuotv, fangx cuotv wuov ndau wuov, ndau wuov gorngv mv laanh mienh heuc mbuo. Aeqv, naaic ninh ziec nyei oc. Meih mbuo zoux liuz haaix nor mv baac ziec nyei. Aeqv, mbuo nyei jauv naaic mbuo zoux hnangv nor naaic zoux liuz naaic ninh se gorngv hnangv mbuo mv longc nyei ziangh hoc naaic ninh nqa'haav nqaang naaic ninh mv zoux gong. Liuz naaic wuov nzunc hnoi zanv duqv deix mbuo nyei dienx youh hnangv nor hnangv. Aeqv, ndau naaic WeChat lorz haaix deix naaic yie mv hiuv oc. Yie mv haih mbuox mbuo. Aeqv, diuh nyungc hnangv a'jang nor, wuov mbuo bieqc wuov application mingh wuov, haih zanc nor naaiv application, application, mv deix naaiv yietc zungv ninh yiem naaic telephone naaic ninh ziec jienv nyei. Aeqv, mbuo mangc gaax haaix nyungc wuov mbuo mv longc, hnangv gorngv Facebook mbuo mv longc naaic mbuo aengx hnangv nor caa daaih. Wuov nzunc hnoi mbuo aengx mingh a'jang wuov nanv daaih, ih zanc norm ga'naaiv guangc. A'jang wuov mbuo daaih mingh naaiv consommation des données, nzunc hnoi mbuo an jienv, mbuo aengx yietv waan faaux daaih. Naaiv ninh arrière-plan, naaiv mbuo yaac zorqv guangc mi'aqv, duqv nyei mbuo nyei Facebook wuov. Aeqv, yaac tengx duqv mbuo camv nyei. Hnangv naaic naaic, hnamv daaih mienh muoz se mangc liuz, meih mbuo buatc wuov ndau wuov, longc duqv nyei, tengx duqv deix mienh muoz nyei, heuc tov mbuo mienh muoz dongh wuov mv gaengh hiuv yie wuov deix, mv gaengh caux yie zoux ndau wuov, deix daam yie wuov deix, hnangv mbuo maaih mienh muoz, tov mbuo fungx deix bun mbuo mienh muoz mangc. Mv zeiz gorngv ndau wuov lorz siang haaix nyungc lorqc. Mbuo yie hiuv nyei ga'naaiv, yie yaac mbuox deix mbuo, haaix dauh oix muangx muangx, oix muangx mv oix mangc yaac mv benx haaix nyungc oc. Naaiv se ih hnoi norm video clip nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh camv jiex.